Qo Milakere Adi Taroga, au dau marautaka na vakarorogo ena Bula FM, naba dua ena sere. Qo ga na tauni o Nasinu, keitou dau taleitaka na vakarorogo ena Bula FM. Na yacaqu o Saravina Nabose. Na yacaqu o Vika Radinibau. Keitou dau taleitaka na vakarorogo ena Bula FM, Korogo. Bula FM, naba dua ena sere. E ora na utu ga na Bula FM, naba dua ena sere e Labasa. Bula FM, naba dua ena sere. Ni sa bula vinaka. Sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. E vakabauta o Australia ni sega ni dodonu me vagalalataki koya o Viti ena kena leweni na veitalanoa ni PACER Plus. Tukuna o Steven Ciobo na minisita mai Australia ka veiqaravi ena Pasifika ni sega ni dodonu me kila na vinaka ni PACER Plus o Viti, ia e sega tiko ni se vakavotukana na kena veiqaravi. Oqo na itukutuku e vakadeitaka o Ciobo ena bose ka ni veika vakabisinisi nei Viti kei Australia ka vakayacori edaidai. E tomana ka kaya ni dina ga ni sega soti sara ni taucoko na veika e vakayacora na PACER Plus ena noda vanua, ia na veidinadinati ni bisinisi oqo, kena inaki me na moica ki na dua ga na makete na veivanua ena Pasifika ka rawa me na laurai kina na lailai ni sau vei ira na dauvakabisinisi. E vakatarogi ka vakasukai tale e dua na tagane yabaki 52 cakacaka vakamanidia ena dua na tabana nei Post Fiji ni oti na kena kunei e so na ivola ena nona itikotiko. E vakabauti ni a kau mai ena itini ni Post Fiji e Laucala Beach na ivola oqo. Se toso tiko na kena veivaqaqai ka vakadeitaka tale ga o Lawrence Tikaram na iliuliu ni matabose ni Post Fiji ni a sa vakaraitaki yani vua na itukutuku oqo. Namaki me na vakavure ilavo vakalevu sara na itei oqo na yaqona. Qo ni oti na kena sa dolavi tale na veimakete mai vanua tani ka vakadeitaka o Uraia Waibuta na vunivola tudei ena minisitiri ni teitei ni na gadrevi vakalevu me na tei na yaqona me rawa ni sotava na makete. E a sogoti tu na makete oqo ena 2002. Ki na qito, ratou na saga vakaukauwa na cauravou lewe na timi ni rakavi lewe vitu ena noda vanua me ratou na laveta ki na dua na ivakatagedegede na ivakarau ni nodratou qito ena mua ni macawa oqo ena sotasota ni Cape Town Sevens. Dua na tikina e vosa kina ki na World Rugby o Ben Ryan na dauniveivakavulici, oya na nona na saga me na moica tale e dua na imoimoi ni qito e na duatani mai na kena ena sotasota ni Dubai Sevens. Ia rawa mo ni na sarava oya ena FBC TV, oya ni matai ni sota nei Viti kei Scotland ena 10 na kaloko ena bogi ni Vakarauwai. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Ni vakacegu vinaka. Ni bula vinaka na lewe i Viti. Oqo na makete i Tavua. Au marama ni Tau, Malomalo, Nadroga. Au vakawati sara i Sawa i Ekigau. Au dau taleitaka na vakarorogo na Radio Fiji One. O keitou mai Serua, keitou dau vakarorogo ena Radio Fiji One. Na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Ni bula, na yacaqu o Loata Ratu, au marama ni Tailevu, au vakatikotiko ga e Davuilevu Housing. Au dau vakarorogo ga ena Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Na Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu.